Pakkaleang lanipattoang, apa anggaranna pakkaleanga? Na tena tonji maeng nissambayang nampa co'moki, paracumaji. Tojeng nakke punna nia' tau co'mo na tena nassambayang, apa lanupattoang punna mateko? Dagingnu. Anre gallang-gallang. Rannuna tu gallang-gallang punna tau co'mo nampa mate. Nakana tong gallang-gallang, makanan empuk. Mingka punna tau reke-reke mate, moro-moro poke tu gallang-gallang. Nakana, "Huh, buku-buku." Jari punna iaji pakkaleannu nupattoang nukana pore mako. Gallang-gallang itu nupakarannu-rannu kau. Tojenga. Manna pore kalennu lompo tinggi punna kodi ja panggaukannu, manna sambayang taerokko, paracuma. Sapia intu punna lompo kalenna namate, jai timbanna, ka'jali ballinna. Ikau nalang balli. Tallasakko lagi punna kuttu nu balala, na tena tau ero' angnganggarakko. Alle minjo kami intuang nampa tau kuttu na balala. Apalagi punna mate mo, boy, nalang tawarri. Jari punna pakkaleang ja lanupattoangang ri lino tallasa', daraki deh. Niagang anggaranna poko' kayu lompoa punna mate, Pak. Nale'ba' disinso nipare' tumba. Nilurang mae-mae nililikang ri pabatuang, natawarri taua ta'la'bi se're juta se're oto, Pak. Kayu mate. Na tau mate manna peng paling co'mo kalilikammi mae se're oto. Na tena niondang berang komputer kandassanga, ada tau pammoda-moda ri kampong manuera. Poterangi. Tena sikali mo anggaranta punna mateki napakkaleanja. Tena. Apa mami nalipattoang paeng gau' bajitta termasuk sambayang. Jari punna nikana pakkaleang teai jadi ukurang. Jari teapaki kana inne baji ka pore pakkatena, kamana tu pattujuang apa? Mana gassing dattulung ka gassing tu? Na gassing lompo na tinggi na lompo tinro. Kamana tuju tinroi? Toji. Intu na ri Allah gassing tonji nikana. Idi, idi. Inai mintu na ca'di baji ka anjo. Na capa di ca'di tau engka jai palece. Jari teaji lompona, teai ca'dina. Toh, jamaah. Anne kan biring di Rumallang anne. Anne punna puasa taua, teaji tu kan tentu tau roso ka jai kalla'na. Kade' nia' pendataan, buktikang. Karena siapa tau co'mo jai kalla'na, siapa tu roso akkanna. Anu jai tu co'mo akkanna. Nakke barani attandatang. Nangapa nagisseng kamma Ustaz Kuang, wai kammanne? Antu tau rosoka kuttu mantonji ca'bu. Jari punna puasa tahangi. Antu tau co'moka tassingang peruki ca'bu. Jari sesse punna puasa. Jari tappintallu itu nganre danniari nampa ma'bammi. Nakana tena dibubuka Ustaz, kutambainnaji nakana danniariku. Anjo nakukana masih tena lompo-lompoang tau punna gau' baji. Anne tu roso punna ero' matompa mae na puasa, puasa. Manna tonco pa punna tea mantong ero' puasa, Allah, gayana. Tinro mopa na di sini. Le'ba' asara' nikana tau mung ngapa intu naigompang. Nikodimi, iya, Nikodimi ngapa ri pappuasa? Teai tu Nikodimi ri pappuasa, tu Nikodimi tu ri pabbuka, kaya na bancomi pabbukai. Tau battu nyoba pabbuka tu anu. Elelele. Ya, itu samara' alasang. Ini minne lumara' alasang. Mallam. Injo mina punna tau cara dikatte lati-latihan memang mako anne puasa. Nanu tes-tes memang kalennu mampuja anne. Teng kana Rumallang pinampa nu tes. Iya nu tes na mate lalang tulusu mintu. Tohoji. Jari kamma tongki anne tau na lumba montoro anne. Sebelumna tanding montoro ka ni, nialle tongro niuji coba ro. Pala-palari kamma to mae. Heh, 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 ngapai baji ki larinna. Heh, heh. Anne punna na lumba minampa nu bambangi kau. Heh, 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 heh. Itu ji sumpritang tau lari, kau mo. Jari tau anjami ri finish kau, tena sikali punna gio-gio. Iya toh. Alle tossai bambang-bambangi ni masih nanu puasa tongko mae tes-tes ki ro mampu ja tena. Supaya tena mo alasang. Karena inakke tena kupuasa. Ngapa kau? Angkana miki-miki battang. Kana ngapi njo punna miki? Nakana gejala sangka blot. Kukana kau piti kana-kana mentong. Antu tau puasaya, assalang puasa pertama, a'miki ngaseng tau battanna. Tapi kau tettere dulu mangaku. Nakana, "Eh, Ustaz, daripada sangka bloting." Kukana teai sangka bloting injo no, sangka blala. Tena na ero' ammari ca' marongoi Rumallai kodong. Alloji dilarangko, bangngi ca' mamamako. Injo mingka manna pole nikana tau lompo na tinggi punna teamang tompa mai'na, makanya hati kuncinya. Perbuatan pembuktiannya, Pak. Jari nakke tena ja nakumangaku nikana kanna tau lompo, tinggi pakkaleang, como', roso', reke-reke. Pokokna baji' sipa'na, tu baji' injo. Manna dattulu janni bitisi'na anne, kulle jappa mae masigi ka, daripada bitisi' pagolo punna nusala nacandaki. Tau banna sala gigi ka, gaya anu ji. Tojenga. Tania apa kok punna mate? Betul? Jamaah. Oh, jamaah. Betul, Haji. Nah, apalagi yang dikatakan Nabi, selain daripada bukan wajahmu, bukan juga fisikmu, maka Nabi pun mengatakan, "Wa amwalukum." Tenonji intu pa'barang-barangannu ke'nang nipaccini'. Gassing nikana punna tau jai doe'na baji' mami, Pak. Tena to. Gassing nikana tau kalumanynyang na baji' mami. Tena to. Gassing tontu kasi-asing ka bajiki kodong. Nia' paccena. Memang takkulleji nasare doe'. Mingka punna nia' jama-jamang titte. Betul? Na gassingi nikana tau jai doe'na, tau nia' doe'na, tau la'bi ri balanja, mingka buagang palili. Iya. Gili'na jeka. Na tena tonja matu-matunna tau jai doe'na punna tena tonja niro assida. Apa kira-kira heba'na tau jai doe'na punna gigili? Tena ja. Tidak ada bedanya dengan orang miskin. Betul? Tetteki kana ciniki tau pore balla'na, tau pore otona, nikana tau baji' mo injo. Belum tentu. Kita lihat dulu isi hatinya. Ngapi pa'mai'na? Nia' paccena. Toh? Niciniki ero' sipa'na, ero' tonji patanro punna cini' tau susah. Anjo dibutti. Punna sangnging ngana jai doe'na, jai doe'na ele carita mati. Te mako ganti dulu ngana jai doe'na, jai apanna punna manna sidakkana sawala. Dede. Makanya punna nikana harta jadi ukuran salaki, karena menolong orang, memberi kepada orang, membantu orang, tidak selamanya dengan uang, Bos. Tidak selamanya dengan doe'. Ibu, Ibu, kusareki contoh, nah, Ibu. Punna nia' bijanta pa'bunting, Ibu. Tena napanynyorita katte na a'juta, mingka maeki injo ngerangi ladinta injo paling tarang. Bah, tea maki katte juta panynyorita, ladinta mo injo paling tarang erang punna le'baki sambayang subu. Magi injoe, nacigaling. Nia' mae. Kitere kamma cigali. Bah. Ma'denna kikkiri-kiri. Apa nukiri cigali? Sabbara mo mange. Mange. Kan ko tau peng kukiri punna jai kan. Engka ko memang tinggal tira tu najai panyori ko nakke cigali. Karena kila kiri-kiri kinu kulle nikiri. Kamma manna njono kamma tenaga nu panyumbangang. Tena numussing ngerang-ngerang kau apa-apa punna mae pa'buntingang, imang bissa panganre. Bayangkan punna 5.000 tau naundang cigalinnu nampa kau bissai panganreang 5.000. Iya, 5.000 panganreang kali sisa. Lalu kata 15 rupiah. Kami banjuri. Kau bayangkan dengan tenang. Daripada injo mae nikana Deng Ngaji battu ri Mangkasara. Cini' pi ka'dongang ampania. Angngerang tommi doe' lalang ri ompoloka ruang bilangang sa'bu. Nampa naerang ngaseng ana'na lima. Jari tuju amma'na siagang bapa'na, ka se're oto battu. 200.000. Elle. Ammotere' naroko' pi ka'dokanga. Elle. Nampa nikana tommo, "200.000 to Deng Ngaji, 200 napanynyoriang ka tujui nganre, tujui. Narokoki pole antu la'binna daginga." Le'ba'pi poeng tau appatala nampa nia'ki, tena tuju-tuju nammotere'. Antumpi balla'nu 30.000 bone undanganna, kanampi subu-subu nanrinni sambayang nakere. Hitung itu. Karena mana tu tenagaya tau napanynyumbang? Itulah sumbangan. Betul tidak? Dan bisa melakukan itu perkara hati. Pa'maika mantong. Jari ia kukana nakke, jamaah, teako pa'jari ukurang kana anjo tau bajika tu niappa doe'na. Tenaja. Di mana tu kasi-asi punna baji' mentong, nia' paccena, sa'la. Baji' gitu. Injo jari tea maki marasa dulu kodong nakke ka kasi-asi, teako. Bajiki memang sipatta, bajiki pa'maitta. Toh? Anjo ji jari ukurang hati dan perbuatan. Punna pai nukana kodong, ka takkullea nakke nyumbang mae ri taua. Iya tommo nukullea nupanynyumbangang mae ri taua. Punna pai muri-muri kulle nupanynyumbangang, punna sibuntu muri-muri to. Punna pai nia' kulle najama nu metong balinna kala, mako balinna. Betul? Punna pai nia' kulle nupajonjoiangi, ka memang nuciniki eroki parallui, pajonjoi. Iya kan? Mingka punna nia' memang tong tau tena nakkulle nyumbang ka rapusuki, tena doe'na, tena tompo nakkulle mae nabantu tau appikkiri' ka sanna' tolona, tena tong nakkulle tau nabantu na'ga-na'gala' ka sanna' lampiona, tena tompo nakkulle ta'muri ka sanginna kamussua. Itangkalallemi merang cakko naung ri romanga tampumi. Kamanang mantang pangamallaki. Mate sikali anggarannu jari tau nakammanji. Doe'nu tena, pikkirannu buntui, tenaganu lampeko, i mana ta'muri nusala ngaseng, kasi tana cappa. Betul tidak? Jadi apapun akkulle nipassidakkang, nipassareang ri taua, itu yang dihitung oleh Allah. Maka jangan jadikan ukuran amwalukum, hartamu kau anggap dirimu sudah baik. Tapi ukurannya qulubukum wa a'malukum. Maka yang kaya tetaplah bersyukur atas kekayaan. Dan yang miskin tetaplah bersabar atas kemiskinan. Karena syukur dan sabar dua-duanya perintah dan ibadah. Punna kasi-asiki, sa'bara' tommaki jari tau kasi-asi. Yang penting bajiki pa'maika siagang sipaka. Katte tau kalumanynyanga berupai tongki ampabuttikangi kana tau sukkuru' jakkare' jari tau kalumanynyang. Buttikangi siagang apa? Pa'niki paccenu ri atinnu cini' tau susa, nampa nubuttikang paccenu punna cini'ko tau susa, bantui taua. Itu ji yang ditunggu oleh Allah. Yang paling tidak disenangi Allah kalau ada orang punya kelebihan lalu sombong. Alla'bi nikaniakkang nampa tampo. Karena nakana tau cara'deka ri agamaya, Nabi pun mengatakan, kalau ada orang kaya, tu kalumanynyang, tau tinggi pangka'na, tu pore balla'na, tu ga'ga otona, tu ga'ga tanja'na, tau bau' rasanna, nampa tampo, maka dia temannya setan. Dia temannya setan. Mingka punna nia' tau ia poeng paling kasi-asi, tena pangka'na, tena balla'na, tena otona, po'nya' ji na donggo, botto' rasanna, nampa tampo, ia mantong setang. Apa kau? Ilaki mae tau niaka doe'na, ga'ga tanja'na, bau' rasanna, punna tampo na agang setang. Ikau, kau pe paling kacci. Donggo po'nya'. Balla'nu nu kontara'. Dompe'nu sokkolo'. Nampa tampo tongko setang. Jari jamang tommi setang. Iami tomanna setang anjia. Alle. Jamaah. Oh, jamaah. Makanya ayo sadari apa yang dikatakan tadi Baginda Rasul, bahwa bukan tiga itu yang jadi ukuran. Bukan wajah, bukan fisik, bukan harta, tapi hati dan perbuatan. Siapa yang umurnya sampai ngenattanya? 6 tahun. Berarti 6 tahun ke depan, nganu, kamma pa nala'buja umuru'na ana'-anaka, natabami kewajiban untuk mendoakan ibundanya. Masih ada waktu 6 tahun untuk mendidik anakta. Didiki untuk selalu mendoakan ibunya dari sekarang. Jari natabami umuru'na, natabami kewajiban untuk mendoakan orang tua. Nahapal, nakuasaimi doaya, jari kebiasaan. Tayapanna, ana'-anaka nididik. Nakke punna kucini' ana' kamma-kamma anne, natena nabaji' jagainna, ode. Anu pakarannu-rannu tu nalassu. Lompo nai' pakasiri'-siri'ji. Ya. Ammakkala' ngasengki' naung ratu nalassu kana rannuki. Isi kalinna lompo nai' napakarru' jaki. Apamo punna tena nabaji' didi'na? Ini mana anak ca'di-ca'dia punna mae jallangngere' ceramah kamu di sana, rannu kucini' gini nih. Mana mae yang dipatungkulu' mae ngappa' sanro. Kamu salah penting jadi rong hadiri. Teu masalah. Oh, tanya kalau kukussengi mae natayang aja. Teng. Oh, ingka anu sanna masuk perut tak ya, dan itu bisa dulu kamu makan. Dan bilang kayak diceram. Nana-nana te, nana parutusuki mae pacarama, paudi kasigappa mintu bapakna. Iya. Elele. Karena ana' kamma-kamma nikicini'. Pengaruh media tuh. HP deh. Anu jamo pagguruang kalalla nagappa ri HP. Nakana nene'na, "Eh, Aco, tidak pergi kau sekolah, Nak?" Apa nakana? "Kamu nene'." Nakanamo nene'na kodong, "Ih, garringko, Nak, Aco." Nakana, "Kamu bertanya-tanya?" Kan nene'na orang tahu garring, Kak. Biung-biungi. Tenang, nenek. Ya, kodong maka garring apa tapi cucuku? Aku napau biongi. Ina to nassing ini dengan to dipatoto-toai cucu. Kamu bertanya-tanya. Dari nakanamo kodong nene'na, "Tuk mapan sini, Nak." Nakumaeng pa'boyangko rong buah-buahan ri nunga nu baji'-baji' muta di pasar. Ih, nakana iko gak nene'. Nakana garring kona. Nah, tidak ini, Nene'. Ini nama ri pasar ini gurunna. Nakana, "Co, cakko dulu, Nak." Nakana, "Co, ngapai, Nene'?" Nakana, "Niaki gurunnu, Nak." Nakana, "Oh, Nene', kita mo sembunyi." Nakana, "Eh, massu'nu? Katanya nakke massikola, Nak." Nakana, "Iyo, Nene', tapi sudah kirim surat bilang mati nenekku." Langsung salah. Mati Nene'. Nakana, "Kan teccakko, Nene'." Nakana, "Kenapa nateccakko?" Nakana, "Iyo, Nene', kaleako makkiring sura' angkana mate nenekku." Anjomi cucua kurang ajarang. Iaji kuttu massikola na nene'na napakkiringang sura' angkana mate. Jari punna kamma anjo cucua nampa nanipattoangang doakangki, bella memang, mingka attallasa' injaki laina nabalukang maki' mate. Injomi kukana, didi' padiki deh, anatta nasitauji, ka baine kamma nipunyai. Hah? Nia' bura'ne punya, berarti toaji bura'nea. Eh, sipasang deh. Tapi ya, yang paling berat tanggung jawabnya memang sebentar iya, tapi berat yang perempuan. Kalau laki-laki, ringan tanggung jawabnya, tapi panjang. La'bui. Apa tu nakamma, Pak Ustaz? Karena memang punna baine, battala lagi tanggung jawab, na jagai anna, ingka mau ada wattunna, batasna, sanggenna. Injo bukan punna nia' anak tulolonta, na tau baji' mumpassuroi, temako jai dudu pappalakkeng, na nia' memang sambeangko tanggung jawab. Ero' kamma sessa memang tu lagi caranya. Apa nantu nia' mumbaineangi, bura'ne na memang tu lagi, tapi kan. Betul tidak? Iya, tapi enak, tenana jadi main pastor anakku. Orang apa tak mau ngerangi apa-apa. Langsung, rasain beratnya anakku. Tahu aja. Eh, babak paniki. Kau bukan mintonya nak ini mari kena. Weh, kena. Punna erokko kumintuang anakmu, tau kapallakkia. Nakusuro anakku tanggung jawabki, Nak. Karena kulle poeng ikau poeng lansare doe' anakku, karena nasambeangko tanggung jawab. Kasiri-siri tongko ri kau lansare, nakke pangngerangi kacedde. Jari teppa tommi bali se're, tallupi sembura. Tingkane, oh. Kamu tong kali kipabangka-bangka pung. Nangala tau ngapa minjo punna ero' ngaseng a'bunting, mana tena nyang ngapa, kan teka kuboya memang tau njo nakke tenaya nangapallakki. Iya, karena kusuro anakku tanggung jawabki anakna tau. Arti angkana apa? Punna anak baine itu tenaya nasallo ri tanggung jawabki, punna tittere' tonjaki ero' allappassangi angkana nia'mo ero' tanggung jawab. Jari punna antu nia' ana' tulolo naung nipattayangang doe' jai punna nipassuroi, tau toa sallo ero' ammarakai. Iya, salama' jari tulolo minji injo na' tanggung jawab miji, apapun kasalahanna ikau inji lanikutang. Ka punna nia' bura'nenna, bura'nenna mami lanikutang. Ya, makanya punna nia' passuroennatta, tau kusambarang tarima sengi, ciniki tau kulle tanggung jawab, bela. Kasi nakke ngiring tama ri suruga anakku, na ikau ngiring tama ri naraka sih. Jadi ciniki tong kammaya. Di? Jari temo kanai manting apa, manting apa, paling baji tu mae punna guru pangaji. Iya, insya Allah. Punna guru pangaji, namanya juga guru pangaji, pasti jama-jamanna ngaji. Tena to marah-marah yang ngaji iya, ka guru pangaji. Apa to punna guru pamanca, sanna panca, ka guru pamanca. Jadi guru pangaji, kake mae kodong guru pangaji. Nampa passuro se're baine, nicau-caui. "Guru, beng." "Guru apa?" "Guru pangaji." Cinna gondang timuncin. Aduh, hina-hina kamu, kanu hina minjo ngata. "Guru apa?" "Guru pangaji." "Eh, beng, nuangga apa injo guru pangajia?" Eh, nakana kapan lammuntuluki singara' punna teai baca Kuranga. Bie? Injo, ciniki tongi. Jari injo anakta nikanna rua, memang sampe cini tanggung jawabki punna ana' baine, angka battalaki memang. Kana jagaiang. Kana pergaulangan dengan Muhammad. Di, di, di. Alele. Apalagi punna ala-ala kota, mon ana' sipa'. Ada tong amma' sigappa jina'na nih. Tante. Ada Tuti? Ada ji, Nak, ada ji. Tante, tolong deh. Eh, mau kuajak pergi, Tante. Tunggu mi, Nak, kupanggilkan ko. Eh, tanja'na tong intu mattolo. Naniri lampa, Nak, na iya pun panggilkan. Nattau sekki jero. Ada Tuti, Tante? Tuti apa? Anatta, Tante. Ada beraki. Jambangi, lala jambangi. Di, kutunggui, Tante. Jambang kutunggui. Lama kalau jambangi dia, Tante Yoteri. Sekki kita, Pak, sekki kita, sekki sekali karena jambang na subuh. Apa mau? Karena jangan begitu, Tante. Mau ji kuajak pergi makan sara anu ini, Tante, martabak. Nah, martabak apa? Martabak keju, Tante. Tante, kubelikan tongki tiga. Nah, nai sekali kasih cukup ki lima. Tuti, ada temannu, eh. Ero'ji nisogo'. Amma' tala tonji. Niballiammi martabak, nigandemmi na lampa. Tetong kana-kana. Kaya anu juga, jari amma'. Mana tahu masih ketulu suka. Jambang motoro' ngapa na buntul, sinangku anjo kamartabak jinero'. Astagfirullah. Jangan. Hati-hati. Ana'-ana' baine, na tau rungka iya, tena ja napanra' iya, tena napanra', ingka jagai gassingka manraki. Jomi, ele. Oh, jing, kasi nugana-gana bura'ne nakke-nakke, mana ana' bura'ne jagai. Kenapa? Tena napanra', ingka punna manraki dosa tojeng. Jadi tena pokokna ana' baine bura'ne, nampa punna ana' bura'ne la'bui, la'bui. Karena manna le'ba' nipa'nikka tanggung jawabta. Itu. Makanya itu dalam agama, istri milik suami, suami milik orang tuanya. Jari manna le'ba' nipa'nikka ana' bura'neta, teaki bawang-bawangangi. Ciniki, kulle ji nanu bainenna injo, kulle ji nabalanjai, kulle ji injo naerang tau ana'na antama' ri suruga. Na tena kulle ji kiikut campur, paingaki na kupa'bainengang kontu kubattuangko na. Gassingko passala-salangi tau ana'na, nakke nikuta'nang tong ri ahera', angkana angngapa nupa'bainemmo ana'nu na tau tangngasseng pattanggung jawab. Jari tetap jangan sampai kikana kale'ba'mi baine ana'ta, nakikana kalappasa'mi ka ana' bura'ne, sala. Manna le'ba' pa abbaine ana' bura'nenu tetap kewajiban inji ciniki. Cocokji tugasa'na jari bura'ne. Karena kapang sala-salangi, katte na dituntut ri ahera'. Ngapa na nusare tanggung jawab ana'nu na tu seratang? Betul? Ya, jadi la'bi tu tanggung jawabna ana' bura'nea karena seumur hidup. Punna ana' baine sebatas hanya sampai dia punya pasangan. Jari katutui ana'ta, didiki ana'ta, ajara' bajiki anne, ana'ta agama, insya Allah, supaya nia' napattoang amma'na untuk antamba-tambai doa naung ri kuburu'na. Insya Allah. Jangan pernah pesimis dalam hidup. Jangan berkata, "Kodong apa anakku katena amma'na." Tidak ada masalah. Karena garis hidup seorang anak ke depan tidak ditentukan oleh bapak dan ibunya, tapi ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belajar dari Nabi, Nabi baru usia 6 tahun sudah tidak punya bapak dan tidak punya ibu. 6 tahun usia, bukan lampasaki. Tapi ternyata Nabi sukses menjadi manusia yang dikenal sepanjang masa. Itu. Belajar dari situ. Insya Allah. Deh, tetap semangat. Jadi kodongangi anakta, kodongan, kodongan anak korja. Secara psikologi itu merusak. Kasih semangat. Insya Allah. Mari kita sama-sama doakangi almarhumah Suarni Dente. Kita bacakan Ummul Quran, Suratul Fatihah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, walil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan ila ruh almarhumah Suarni Dente. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma inni wa inni minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan ila ruh almarhumah Suarni Dente. Salamatan fid din, wa salamatan fil kubur, wa salamatan fi yaumil hisab, dakhalal jannah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Oh jamaah, cukup sekian apa yang bisa saya sampaikan. Silahkan ikuti ceramah saya di channel YouTube Uas Lawang Channel. Dan kalau mau mengikuti saya di Facebook, di fans Uas Lawang. Kita bisa mengikuti saya di dinding media Facebook fans Uas Lawang. Dan ikuti juga saya di akun Facebook saya, Abu Asrar. Insya Allah, kita mudah-mudahan bisa ketemu lagi dalam suasana dakwah yang lain.